吃的，可以吗？好，这样比较有顺序。哦，好，姐姐你再讲一次。 姐姐 han to ko sowal. Ya, 然后就 Ya, 黄姜。 黄姜哦。 好，我先，哎，你再讲一次。 Hay, patoor kako to sowal no singsi i honi. Nawhani caay ka hapinang i honi ko sowal saan sa patoor kako. Ora 黄姜 hananay a 'adiyam. 3月 ko pipalomaan, mahecad to 'adiyam pipaloma kora 黄姜. O 'orip nira i, 差不多一年 ko 维持 kora 'orip nora 黄姜. Matini o pialaan i to mahecad to 'adiyam miala tora 'adiyam. Maala ita kora 'adiyam haw, o sapacamol to o foting, o titi, ano o maamaan to, maemin manga'ay mapacamol. Kakaenen ako, nananomen ako, ano sa, manga'ay to. Ira i, i cifa paliwal ko payrang to 姜粉, hay, 黄姜粉. Nananomen to i, 身体很好 sa. Cima to ita ko mafana'ay. O matiraay caay pitanam kita o 'Amis. Dengan o kaen, hatiraay aca ko no 'Amis. O, na, malecad to no 'adiyam ko pipaloma, malecad ko piala, piala, pikakar, hay, haw, kira, hay, heci ira haw. Hay. Malecad ko 'adiyam ko papa. 它的作用，o sakanga'ay nira. O sakanga'ay nira. O maan ko tatapangan nira, maan ka kamo to. Hay, o nananomen san, cima ko mafana'ay, fangcal san hatiraay ko mako harateng a. Kaen san, kaen han o malalinay, kaen san. Fangcal san kora ali ako, nananomen han manga'ay ito san, cima ko mafana'ay. Awaay kora todong minga'ayan nira kafana'an nira. 它没有针对性，可是那碗那给你好喝的。 没有呢。O 夏天、冬天都可以吃了。Malecad o 'adiyam sapacamol ko dateng 都可以啊，夏天、冬天都可以有用到啊。 所以哈，sapinangan ha, ano 黄姜 ano, 也是很要注意，不是说单单吃那个，有的是要加什么，所以喝多，因为它是凉的，还是要注意哈。 好。 Ya, caka fana' namo ci, 我们问的问题，比如说它有什么 toman kora sa, 它的用处在哪里？啊，可以赶快回去问一下，看有没有可以问的。 那个，你这样，它有什么样的作用？到时候再回复给我们也可以，好不好？ Ako, wa minokay kora wata. Solingaan no niyam a mikilim itini i colang haw, ta mafana' ko, ay, kora minengneng kona colang sanay kami haw. 所以我没有问得很清楚。Ya, kafokilan haw i, ano ira ko kilicayan, kilicayan ko, ya, pasifana'an kami, 我们再补充进去 sanay kami haw. Mafana' kora ali a kiya, 70几岁 mafana'. Ay. Cecay han to ano minokay misiwkan. Ay, ay. 好，下来我们下一个是那个，哎，阿瑞。好，o no miso o kangalayan no niyam haw i, pakayni itini i rorang, 构树 han no Kowaping haw, sada. Nanay, ya kafana'an no miso i, pasowalen, pasowalen kami haw. Hay. Mira, hay, sa. Mara, ada. Mana? Ni Licay kako. Ni 老师. Hay. Salikaka. Hay. Ita. Hay. O sasowalen no mako. Rorang. Nano kaying to kako. Ta ko maan tora paro nora rorang. Caay ka fana' kako, sapaiyo ko rorang, caay ka fana' kako. O tihi no falo no rorang, dengan o longoc no talod. Kora tatodong ira. Ay, mori. Mori. Ay, mori. Mori. Ay, ta, ko kacamol to 'ayam. Tira ko pafana'an. Ora papah nira, manga'ayay makaen. Ako ra palo ira. 两种 ko, iya, ko rorang. Ko cecay caay kanga'ay makaen. Ko cecay ya kaykaya, sanay haw, makaen koranan. Ira, ay, ko, ira kaykaya ira, makaen koranan. Masanay kora matira i sa, ora kimolay, kimolay sa, ay, komaen. Ora kaykaya'ay nira, manga'ay makaen. O tapangan nira, manga'ay makaen sa ko mako. Ya, ira, manga'ay kalo sapayo ko lamit no rorang. Lamit no rorang, hay. Manga'ay mala sapayo. No, sapimaan. Ano, maan to ko adada ita ira ko, sa ko na. Ay, sapayo ko rorang. Ano, ya, pakinin tiya ho. Ya, kacamol to, ora to. Ya, ay. Na mikita namo kora palo ira, samanen namo a mitangtang. Sakohaw, sakohaw niya. Matiya o ngalay no kacomoli ko kameleng ira. Ay. Sa, kana to, ya rorang ira i. Ya palo. Palo. Yenteng, ya, sa, makaen. Sa, makaen. Papah ira, mala sa. Manga'ay makaen kiya ko ngalay na. Ko ngalay ni papah ira to. Ay, iya. Ako, palomaan nira. 随时都不让。 几乎都是在山里。 O kacician nira itini tona 4月份, nani 3月, tala 4月. Kacician nira rorang. Kacician nira. Ay. Mafana' kiso o rorang han pangangan koninan. Cima ko mafana' ita mato'asay, rorang sa mato'asay, sapakaen no mato'asay tiya to fafoy. Rorang. Rorang han mato'asay ko papah no rorang sapakaen. Ya, reng sa ora ko ngalay a tafelo' ko mamakaen, ya tadapapah ira caay katengili so samanen kora ya. Ay, makaen ira ko fafoy. Fafoy. Ya, tiya papah ira i, o no maan ko kakomaen. Fafoy. Fafoy haw. Ano fafoy. Sa, so'elinay, o rorang hananay, kaenen no fafoy, o sapiceay no fafoy to, ano mapiyas. O, rorang. 这样要这样，哎，对，我们要挖你那个好的那个部分嘛。 它叶子嘛，哈，papah 哈，papah，对。然后呢？ Catira sa. Halo, na, 你们有没有听说过 ya akaway, akaway, no sapimaan? Caay ka tengil ko akaway, tengil o lamit. Pasoy. Pasoy, pokoranan, mano. Ma'araw to namo ira, ya kapong. Ato ya 上面的 ya, ya katol nira. Keliw kira hatira, cekro no. Keliw ko rorang. Keliw ko, manga'ay mala. Sapalo. 哦，这个我们要的是这种的，哦。 好，就是它的纤维啊，哦，它的纤维，哦，纤维可以。 Saka icang sira, mala, ya. Ya, oraan haw, patoor han ako haw. Ya kapong iyo, lolokan, ay. Kapong. Ay. Kapong. 所以， 我讲一下哈，刚刚他讲的是说，一年四季罗浪都会有，可是 yo pifaloan nira sa tala'ayawan nira i, 因为3、4月，它会凋谢嘛，长辈，差不多 pikoifongan i, itiya haw i, masadak ko 嫩芽 ira kami, masolinga' ko papah ira i. Itiya i, 开始 ira to pialaan no mita to mamaala haw, falo ira, ato ya papah ira, saan ko sowal ni Arik i honi. Sa, ya lamit ira i, manga'ay mikahkah sa malo sapaiyo sa kira, sa'ayaw kako pakatengil, 老师, pakatengilay to kiso. Hay, kahemekan to haw, kona fana' no namo haw. O roma sato i, ya podac ira kami ya katol haw i, ano itira i, ma'ikesay to, hay, sa ya, ko ngelay ho mikeliw. Ma'ikesay. Ma'ikesay, tayra i ko ngelay ko no hiya. A keliw. Keliw, hay. O, hay, hatiraay kora 作用. Ya falo ira i, tini i 三四月、五月可能还会采到 ho. Hay, tiya kora kacifaloan ira i, 用煮汤的, sa kira, manga'ay ciyanen. Manga'. Saan ho mi, saan ho mi 烫过. Saka cipel a. Saan, kameleng, kameleng. Kameleng. Ay, matiya, 'aos. 'Aos. 哦，就是用 sa, saan ho mi, no Taynan no. Masaday mi, mo, ay, sa, adi, bis. 好，这样，感受一下，感受一下。我们在过，ya sa, payra moan pa mitangtang. Ano ayam, ano titi, manga'ay sa. Sama mata ko dito. Sama ko dito. Sama ko sama haw. Hay. Hana, singsi. Ira ko miso a sowal. Hay, ira ko lalicayen i, sowal ira. Ya, 跟那个，还是白骨，它是要先晒干吗？还是什么？ 一定晒干。 直接。 而且直接晒干。 一张一张，还是一般的那种。 一张，pacamol to ma sapaiyo. Ay, nano itiya yo, manam sapacamol? Iyo. Ma'arip, aka hay ko camol nora na. Ira ko lamit no kamora. Sato kamo. Loso, ira ko ramatingatingay matira. Ko lamit nora loso, sapaiyo kora. Ito na to. Ya sisi no loso, 不是有吗？ 啊，抽筋了吗？那它的 ora lamit nira, 好, sapaiyo sa kamo, 它可以用来做什么？ Sakinolo sa ko mato'asay. Kita caay ka pi了解 to no mato'asay ato makitiya haw. 除了 ora tingolo, awaay to ko manomanamanan. Haci pisolinga, mitengil to ra malitengay ira, malaling to i tatayni, caay to ko mihecaan to ora. Manisan mo kaya. Ano mahaen i licayen konian haw. Ano cima kora kalalicayan no namo i, ira ko mafana'ay matiya, ira ko sesemiyan to coyo. Ira ko sesemiyan to coyo. Nano tapangan nano iti, i haco ako kapi, tekaan so ako maen ta, kafana'an miso han kasi, anan ano kapi, hay to, ano masamaamaanay to, matengilay iso haw, pasowal han kami tiya, o simoten no niyam, kaimaen ko, nano miso sa, nano pasowal to nano. Sasowalen haw to, kalimelaan, ano caay ka, ano simot i, ato itiya to, caay ka tama ko mafana'ay to matiniay, kiwang, emos, ano saka sepat, ano ya kisiyafa, cima ko mafana'ay to sika. Kasi ci, ira ci, kiso, ano sasowalen haw. Caay, cima ko mafana'ay. Kisiyafa. Kiso ada, ci, ci. Kiso, kisiyafa. Ika, kiso, siyolan. Siyapa? Siyapa na? Haw, nga'ay ho. Ya katang ko ayaw, ati han mita ci Sawmah. Romi'ad niyam to, kafana'an miso. Niyam ira. Ay, nga'ay ho namo singsi, o iraay ita anini a polong salikaka, nga'ay ho. Nga'ay ho. Ci Sawmah ko ngangan ako, no Sa'aniwan. O kafana'an ako toni a katang nano emang, komaenay to kako toni o katang. Nawhani ano komaen kako toni a katang han, kalapiyas, mafasal. Pakaen han no mato'asay itiya ho, cinah han nira micinah haw, ano ma'ikesay to, ano ngalo to. Anca o ngalo nira, o samatini haw, fangcal ko tafelo' nira ko ongol, manga' makaen kiya 'okak nira haw. Kaen han kora na misimanta' haw. Masala ko fasal, kalafasal ko itiya ho a tamdaw, awa ko sapayo kami. Itiya ho ko sapayo no 'Amis ya, teli ananay ki lofoc kami. Ay. Wisenso ya, mipaceroh to sapayo kami. Saka cipinapinang kiya wawa niya Pangcah to mati. Nawhan ya Pangcah ano kalafasal, mingawngaw to ko onga. Simanta' saan ka komaen to ko onga, kalafasal. Matira ko mako kamang ho cifasal. Kaenen kora katang saan ko mato'asay. Komaen to i omaomahan to matiraay haw. Masala ko fasal. Ano ya tanta'ang to fasal, masala ko nira ko, komaen to katang. Matira sato, ano cingra cito'el to haw. Komaen tiya to'el kami haw, cicicicing ko kaen nira, ano komaen to ko mi'arahan nira, ko kafana'an mako dengan ko fasal. Kalafasal sa ka, kaenen ko matiraay sa, ko mato'asay nano emang. So'elinay to masala to ko fasal nora katang ano komaen i. O hatira ko mako kafana'an toniya katang. Nako ko pipalomaan. O lengaw sanay koniya katang. Awaay ko torong to paloma. Lengaw sanay o kafana'an nano mang tara ito'as o lengaw sanay kira i lotok. O katang caay kapateng hananay ni paloma. Mahaenay kora katang. Mako kafana'an hatira. To katang. Ano ka mangal ko mahaenay to kiso. Nano mang tahanini ano ira ma'araw ko rangalo nira, mipico'ay ko mako komaen ano ira i lalan. Soyko niya. Soyko no 'Amis itiya ho kiya katang. Manga'ay cinahen. Cinahen haw kalasoyko hananay kora. Hay, cinahen. Ciya to'el nira, hay, ya ci nira. Ya papa, ya to'el nira manga' ma. Ano manta' cira cipelapela. Cipelakay, ano caka hiya ko, ano 还没有成熟, cipelak. Ya kahengangay cipelak, ya fohecalay, ya kanraway ko hiya aw. Cicing. Hay. Sa no cinahen niya 'Amis. Ay, cilosa ako na to, ito ko nila. Ay, matira kora sowal. Ya akaway ira, ya tatapangan nira. Awa ko sakanga'ay ira. O itiya ho mato'asay awa ko 'icep malofila' kasaw. O. Hay. Ya, kotang kiya, katolira. Kiya katolira. O. Malofila' ko tatodong. Mahaen kora katang, kira o cihak, kato. Cihak. Cihak. Kahengang ko 'icep ano kalofila'an cingra. O mako kafana'an nano mang kora. Cihak, maan han no cihak no. Mafokil to no kaping. 紫色爱国。 Katang to, mafokil kami to no koy. 紫色爱国。 Cihak, 我再回电话给你好不好？因为我的那个阿丽是那个生物老师，她比较会讲。 Ay, manga ko yara kora. Hana nira manga. Hana nira. Ay, 紫色的。 我记得了。 配比较难吃嘛。 以前。 Awa ko fila' mala. Awa ko fila' mala. Fila' kora. Awa ko 'icep. Lamit no. Orira sa ka ci'icep haw ci kakahengang kora cihak. 一定要配 kahengang ko padi. Manikaw ka'orip kira ho, 反正 o makaan to no kolong haw, makaan to no tamdaw. Makanay o no kolong, makaan to no tamdaw. O kolong ko siyamping no Pangcah. 老牛，白老鼠。 Ay, ay. Makaan o no kolong, makaan to no Pangcah. Kolong ko siyamping no siyam. Hay. Maca ora kosoy. Makaenay kita to kolong. Iya, ako. Maca, asa na makaenay, makaenay sa to. Ini ko fana' no mato'asay haw. 还有没有人知道那个 katang, to'al 的补充的那个呢？来，我先讲一次哈。我说你 sawmah o tiniay i, sa'angiwan ko niyaro' ni sawmah haw. O sowal nira to pakayni i katang. Ya papah ira i, manga'ay makaen sa o sowal i. Aro, 应该是 takedo 吧, takedo, takedo, tada papah yo, takedo. Sinta han to komaen. Itiya ho i, manikaw ko 'orip. Pakaen to kolong i, araw to ko konga, to konga no tao i, epot, ani cokar han sadak to ko konga yo ngawngaw hananay mimaan caka fasal. Mafasal ko tiya ko 'orip sa kira sa. Pakaaraw to katang, pasi o fana' no mato'asay i, manga'ay kaenen ko papah tafelo' no katang sa kira i, kaenen han i maadah ko piyas, kaenen no piyas sa kira. O no to'as a pasifana'. I pakayni itini i heci nira o to'er hananay malo 水果, malo 水果 no kamangko sa ci sawmah saka. Manga'ay a kaenen. Ya manga'ay a malo 水果, pakaen to to kolong a misalama sa kira sa. Manga'ay a miadah to sakifa'edet ko katang hananay. Roma sato a sasowalen i pakayni i podac ira ya katol hananay, nara pisawali podac han ta o kasa'etip. Sa, malo, malo 代替 no kotay no pila sa kira. Kaenen han i, cipelapelak i, kaso'ay kita ni moyo sa kira. Aw. Tora podac no, aw, no katol, ano, no katang. Hatiniay ko sowal. O roma sa kira ko pato'oray, malawaay. Hay. O tatirengan ya kami hay, manga'ay misanga' to mahol kita kami. Katang. Hay, katang, hay. 那个也是可以，因为我以来 ko mako hatiraay o katang a mahol, 也很好，蛮好用的。哎，真的。 真的，那个木头的。 它的就是 树枝， 一体成型的哈，对，对。Tapangan keton han i, tapangan keton han i, 就整个哈，一体成型的，就那个真的。啊，还有什么？ 像刚才的作用，就那，你 Itiyaay ho a tamdaw, ya kafana'an ako haw. Ya mama, ya papa'i ni Mola gabi okiraw, cira tayay. Mapatay cira awa po sa kira sama. Tona raw. O ya manira salopitaway ko nira, hay, hay. Hay, o sarosaro sa nara ya, tosaay ko tamdaw. Mila, hay, tata. Iya. Anira han, malo satahaf nira, o malo koamo. Manga'ayay malakoamo ko tata'ang nira. Malas tenga ko ya ni, ya mapatay, o mahaenay ko nira. Awa sapacalay, o akoamo ko ra itiya, o. Mialaan no 'alomanay mililih panokay. 对，它整支都是可以用的。 可以用，要那个比较粗的部分呀。 所以刚刚有在讲，那你今天有没有动过了吗？所以这个 fana' kita 做。 Katang 好，那你来南洋的一个植物。Katang 不是我们台湾，是南洋，就像说到跟海嘛，海洋的那个一样，就会长出来。 哎，就像那个，macaliya, katopay ya, kami ya, cipanohay a kilang 就是 那个是南洋来的植物。啊，kafohongay，还，我们的那个 kafohongay 也是从南洋的植物飘过来的。 Hay, ira ko matengil ako i, mani isonan ya, 它的那个果，tosa kora cengel nora heci no mira sansi, sami. O tafelo' nora katang, tosa, kahengangay ko cecay. Facalay ko to, kandaw ko cecay. Ora kahengangay haw cebelak. Ora tafelo' nira hay, caay malecad ko heci. Ano henron cira haw. Ora tafelo' nira haw kahengang. O hiya nira, hiya i, cira yaken nira kahengang ito. Caay ka kahengang, caay ka saan. Ora tiya, ora. Aca sa caay, ira, ira saan. Ya, si, tadi rambut sa ora. Masa kayo ora kahengang, saan, aca ko papah. Tini 方面。 还有一点紫色，有一点粉红色， 枣红色那种颜色呀。啊，有一点带绿，淡淡的绿这样子。 好，这个是 tata'ang 的用处啊，真没想到。O kita o misa'Amisay, misa 原住民哈，mafana' mitingting ko pakayni i sapinga'ay haw. Nano tapangan i, 好，我们就从爸爸来讲，ya tafedo', maadah ko piyas, maadah ko piyas, ano pacinahan hakiya. Pacinahan 可能用处会比较好，是吧？ 哈，pacinahan 好，来，再来就是蒸的，还可以当蒸笼哎。哦，真的是，它那个整颗哈，要很大嘛哈，要不要接？不用。 不用，不用， 就是你要 你要多高？ 有很大吗？ 有，有，这 么大。 有，当然不高，当然是，好，这个都是啊，好处有的一，然后，manga'ay misanga' to takni misanga'. 哦，很好哦。反正，哎，awa ko kilang itiya. Ira ko no tata'ang. Sa fangcalay ko ambo no itiya, o kata. Ay, nanay, para kata to ninan haw. Nanay o nina fana' no mita pakayni tona kilang haw. Ora to pi'aca. Kay angko tatirengan, ano saan i, pa'arawen ta ko payrang, alaen ta ko kilang patayni. Haw. Ay, tiya, ano matama ta ko omah itini pina'angan i, ano han ta mita'ta', mito'to', tora kilang no katang, tiya i, o kahemekan, awaay ko katawaan, awaay ko kamodoan, nawhani manikaw ko 'orip. 我们用我们的智慧来做，哪里不好呢？哦，salong mi'aca, salong mi'aca 不要，我们就是用接的方式。Matiya 我们兰屿，兰屿看看，他们也是都用那个采集的呢。 我们兰屿啊，大家哈，他们真的是很棒，我们 Amis 的智慧应该要保留，可以这样子做。哦，既然说可以的话，我们就尽量的哈，采，然后我们 ya fana' iso a sama haw, ano cima ci Amo, mamipadang ato kiso kiya, sa haw, manga'ay, alaen kora kilang patayni, pasifana'an kami tiya, mito'to' kita, tiya, mi, ya, kita mi, hay, alaen ta tiya, haw, to'to'an ta, malo mahon kita, nga'ay to, haw, 这个交给你好不好？这个交给你，然后以后 mala singsi no niyam to, nina, mala sapisanga' kita to 材料。 Hay, 好，很好，这个讲得很好哈。啊，都非常棒，很珍贵，我们阿爸那。好，我刚刚问你。 好，接着下来，接着下来，我们的时间很珍贵哈。再来就是那个 kisyafa awa, awa ko kisyafa. 很简单，o kisyafa 没有什么特色，因为哈，o kisyafa 代表 paloma，它就很自然的嘛，它不用去管。O kisyafa 代表 paloma，它有两种啦。 一个白色的，一个红色的。哎，o kisyafa 哈，我讲啊哈，o kisyafa 里面有两种啦。一个比较白的，可以做那个面粉，属于面粉呀，乌冬 kami。 面粉。 太白粉，面粉之类还好，它可以磨。可是这个构造很像我们 kita o Amis 没有办法，你得要有那个机器去磨了。 而且哈，它很多 ko tatayalen to la 也是，我们 kita o Amis 哈，很简单，ko mita a pisanga'，malati alaen ta kalkal ala tangtang，很少要注意了，好吧，做那个很就会，很少 kisyafa no mita o Amis，o Amis kita 好。 没有像我台湾按照我那么精致的去处理了。除非 pacangolen to hemay misatoron, 按照 ya kisyafa 这样 sanga'an 也是可以了，不用加那个糯米，只单单那个 kisyafa 煮一煮就蒸，很纯的，对，也蛮好吃的啦。人家要研究的时候，不能随便讲。O kisyafa haw miwalakay ne. O kisyafa kami ano padet tangtangan so haw, kanen so haw. 这个东西不能随便，嘿。O kisyafa haw, pasawen ho itiya, ano pasawen to, to 糯米 mitangtang haw 也是蛮好吃的。如果是 ano kisyafa 这样 tangtang han so micen 也是很好吃，不过你一定要退凉，这个很重要。 如果你没有退凉，它会中毒嘛，malasang ko, ya, mawala. 刚刚是说用煮还是用蒸？ 蒸也可以，用蒸也可以， 用水煮呢？ 用蒸也，水煮也可以。 所以它的用处在哪里？ 它的用处就是 它的好处不是，我是说它的那个煮的方式跟吃起来的那个效果。 就跟地瓜一样，可是比较没有像地瓜那么粘性比较够了。O kisyafa han polad han, laklak sanay haw, kora, ya, ira cipelakay, 啊，会散掉，比芋头还要， Niyaro' no miso ato ngangan no miso sowalen ho. Niyaro' ako haw, to Miyac haw. Ci Tongi ko ngangan ako. Wati, anini mihecaan ako i, 刚刚好满60岁. Matakopay ko 'orip no itiyaay ho a 'aliten salaw. Mafana' to miming hatini a 实际体验的 a kakomaen a pipaloma salaw. Hatira caay ko mako kafana'an. Aray. 哇，我还来不及写呢，哈，我边听来不及写，我大概刚刚听到是说，重点一定要让我们知道，就是说哈，煮过后要放凉， 才可以吃，热热吃会中毒。啊，所以半熟也不行哈，所以也是会中毒。 对，对，对。它那个东西，它那个 kora 那东西哈，不是真正的食物可以吃啦，这是一个老人家哈，以前年长的，就是这个也没有经过什么，一般都是哈，苦弄的比较会吃这个。 以往，以前回到我阿姆也有吃，不过没有那么热络的吃啦，比较不太，对这个东西比较没有嗜好，因为我姑妈常常煮，所以我们家是没有煮了，我姑妈喜欢煮。 再来上啊，那昂咕龟那种的呀哈，蒸起来，有时候用那个 tolon 煮在一起，有时候一块一块的给我们吃，这样。Itiya ho awaay ko kaen no mita haw. 我那个姑妈经济比较穷啊，她很会做那种东西给我们吃。Ano palomaan i, 炖 han, paconek han, 它就会，几乎都在3、4月可以，会长得出来。 哎，3、4月，哎。 3、4月才长。 3、4月种比较会长。O kalengawan. O kalengawan ya, 这个 konga, 跟它枝，那个枝，树枝。Akaway nira, o akaway sa nira ko sapipaloma. 而且那个要在那个干旱的地方种哦，比较会，没有在潮湿的地方。 这叫木薯。木薯，对，木薯。 Ay, 木薯 ko, ya ko kasyafa, hay. Kasyafa, kisyafa 都可以。Kasyafa ano sawali, kisyafa ano. Kisyafa. Kisyafa ano satip. Hay. Maan han no miso? Kasyafa. 就照你的。对，kasyafa. 就照你的 意思说的哈，那我们就照 你的。Kasyafa. 一般的 话，Manay ko no ko pino, 东面。 东面，崇安。 因为我们也要看一下他们的版图。 崇安。 Sa Hualien a, 这个说了，我们教啊你，你给你郭老师。 也是有参差了。 哎，对对。 好，那非常谢谢我们杨老师哈，这个呢，你的阿叔说，把他们给 kasiyafa, Kasiyafa. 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 Hay, 都一样啦。 Sa'aniwan ko niyaro'. 哎，今年跟我一样。 Sa'aniwan. Sa'aniwan. Hay, 东面才对吼。 那这个一万中安才对。 Hay. 小时候嘛，等于嘛， Ko maanay to, 从小就吃。 Roma ko cingki ay ko, roma finacadan haw, sa mafana' to masamaan ay, tadahemakan to ko paini namo a fana'. Na'onen, sowal i honi i, ano masamsi o tamdamdaw i, Mawarak. Mawarak sa ira haw. Matiya ko sino haw. Ay. Asang, saka, ano fa'edet i, tangsol han mi'angah i, nga'ay sa kira i, sa ma'ana'onen ko niyam haw. Nanay, ya, ano sowal no namo i, ma'ana'onen niyam i, haw. Ano maharatengay namo, patoor han to. Pasowal kami haw. Aka niya miso a sasowal i. Aka haw i, ano minokay aci a papilongan. Ya i, ya sowal namo i. Tayni niya i, o haw, solinga' niya miso ngangan. Matoy honi, makotoy kora, tama ako pangangan tora niyaro' i. Ako ngangan o taoriya ca, ma'ayson. Hay, hatiniay sa ko no todongay no ni haw a paini. Matalimalaan to. Na, Fata'an, ya, haw ca. Fata'an, ci, ya, iso hada, ci Fata'an. Awa ko miso, hay Fata'an, ci. Ka, ci. Oy, haw, haw. Ita. Fata'an. Kako ko somowal to Fata'an haw. Inacila minokay kako haw. Miaray kako to Fata'an haw. Sacisowal sa kiya Sa'aniwan. Ya sa'ali to ako haw. O Fata'an haw sako haw han haw. Kaenen sa piciyang to takalaway remes saan cisalakan. Haw, mipitpitay kako tiya Fata'an nira haw. Pitpit han kiya, 要从数字，不用讲数字吧？OK，好。都讲。Ya heci niya fata'an haw, caho ka tiflak kiya, iya ira kami haw, tangtang han, mitangtang haw. Ya kohaw nira haw, kohaw han, sapilowang to irang fangcalay saan ko raan ali ako kira. Haw, ano mipaloma haw, anini paloma. Tahira i 年底, pialaan anini, saan ko sowal nira, 就是差不多也接近一年。 这个时候种。 哎，这个时候种，就是三四月可以种了，这个时候种。也可以这个时候种了， 所以一年一次。 一年，哎，一年一次。它开花嘛，fiterak ko hana ira，就是没有全部开了，就是分批的开了。 分批哦。 哎，它的花就是有的也有开花，有的已经可以摘了，那这个树豆。Fanaita to ya to fata'an haw. O kako cecay ko ito Punong haw. Adihay fata'an ako. Pafeliay to titi no lotok haw, pacamol mitangtang, hanya kako haw. So'elinay kaeso'. Kasa caka ko haw miyaw a wawa. Sala haw, 真的很好吃啦。 Pacamolen to 树豆 ko hawik anca o 三层 haw. Kaeso' kaenen, o 第一次吃啦。Ano mitangtang ya, aka ya titi aca no lotok ato ya 树豆 haw, caay haw kakaeso' saka la. Pacamolen to 鸡肉 anca o 猪肉 haw. 有一点带那个油。Sisimal haw, 哎，真的，我这是我这几年啊，这样那个树豆的效果比较不会吃起来不会涩涩啦，这个 ciplak makaen，所以那个时候呢，那 Punong a salikaka，是吧？ 我对那个豆子树豆的了解是这样子了，是最近了才了解这个树豆了。种我也知道是今年这个月就可以开始种了，他是说三四月种比较好，三四月。 你看我是没有种树豆了。Ano ma'icang kiya 树豆 i kilang nira haw. Tangsol han paloma, malingaway to, han ya Punong kako. 所以呢，我今年呢也还没种，我想要种都没办法种。 这树豆真的很好吃啦，也功能很多。 那那个有没有分，有颜色吗？ 有啊，也有黑的，紫色、黑紫色，也有白的，也有红的。它树豆有三种颜色，有一个紫黑色的，听说紫黑色的比较好，会调养身体。 Wala ko no so'elinay anini ma. 我都是听说了，黄的，黄的就是我们一般煮的嘛，阿美族比较喜欢那个黄的。 黑的，你刚刚说是煮它的汤，可以。 不是，他们黑的吼，泡那个泡酒，哦，他们是这样子讲啊，可是我还没有泡过。哎，一定有了过吗？ 很好，它那个 什么作用呢？ 泡酒就是调养身体嘛。我是有喝啦，那个紫红色那个树豆哈，它是泡那个酒，是蛮好，蛮还可以接受了。好，这个是杨梅啊，杨梅是吧？杨梅金。杨梅哦，杨梅金，抱歉，因为刚刚你们没有签到哈。好。 这有关于树豆哈，它的那个养分哦，真的是很高，蛋白质，哦，它的那个不好，尤其是那个黑豆，这个要是给 nga'ay, ano, mangkora sa nga'ay na. Ko ka sa saan ko sowal, saan matengil, mapatoor haw, mataway, mapakay, o ka mangay, sengil. Wawa ko ci Kita o ma'icangay to i. Manga'ay a kiya, sa tongal, sa kanga'ay, madeng kiya, ay, ka cici, Ano manga'ay i, ito, ato minta haw, ya sowal namo haw. 除非你们讲的错字，我们改一下，但是要帮你哈，那么好，我们都会一一的写，都会一一的写哈。 这个都，sa to ko ra tangila matini, kita tengilan to, ya sowal sa liyaw ko liyaw. 好，那，Hana 老师来吧，我来看，我们过，搞了我再说。我也懂。 Iya, na tataolah ako. Iya, saki pasal, saki pasal. 哎呀，看多好，我们的时间呢，还是可以继续吗？你们的时间允许吗？可以吗？ 好，谢谢。还有刚刚讲的那个，好像都没有了。Miyanci ho kamo hada haw. 那就少嘛，哎，那个，麻烦你签一下名字。 你的是这个，那个叫，你先叫一下，写你的名字就好了。签名字。 嗨，嗨，嗨，嗨。那个有讲的，让那个， 第二个吗？来，那念一下。